Vêso presint las siet maravês dal mont antîc? Las piramides, il Colòs di Rodi, il fâr di Alessandrie, insome, chês robes là. No stait a pensâ che cumò us meni a viodiles, eh? Tant no son plui, fale une. Ma us varie di fâ un zûc? Cuâls sono las siet maravês dal Friûl? Disclaimer: las primes cinc a son faciles. I cinc sîts declarâts patrimoni UNESCO che, da noste regjon, o volevi fâ notâ, a son dome in Friûl. Ma dôs maravês las vin zontades nô. Sêso curiôs? Alore, tachìn cu la prime. Ca la nature a à fat propit miracui. Montagne impervie, selvagge, inaccessibili, 36.000 etars di bielece. Ca si è propit into the wild, puescj che no àn jodude le olme dal om. Par esempli, il Foran de Ciline o il Cjampanili de Montanae. Si sino capîts? Forum Iulii ita dictum, quod Iulius Caesar negotiationis forum ibi statuerat. Fondade di Juli Cesar e citât capitâl dal prin ducât langobart in Italie, e propit di Forum Iulii al rive il non dal nesti Friûl. Ca nissun al è restât indaûr tal fâ ben las robes. Il templut langobart, ce maravee sflandorose! Pensait che al è dal secul otâf e al è la plui antighe testemoneance de architeture de ete dai Langobarts. Dai po mularie, disêmi la veretât, trops di voaitis cognossino chest lûc, fûr che chei di Cjanive Polcenic, là che o soi propit cumò. Al è il sît archeologjic tra i plui impuartants de Italie setentrionâl, cun rescj che a van dal 4500 al 3600 prin di Crist. E al è ancje un lûc naturâl unic. Chi, di fat, a nas la Livence, che a segne il confin fra Friûl e Venit. Dai, anìn indavant cu las maravês dal Friûl. Palme, no Palme Gnove, par plasê. Esempli unic di citât fuartece a forme di stele cun nûf pontes. Une rocaforte inespugnabile, che cun dutes las voltes che a àn cirût di butâle jù inta storie, nissun al è mai rivât. Nancje un colp al è rivât a passâ las mures di Palme. Il cjampanili dal domo a Palme al è une vore bas, parcè che dut ce che al è a Palme al è plui bas das mures. I nemîs no vevin mighe di viodi alc di sdrumâ cui canons stant di fûr. La capitâl dal patriarcjât di Aquilee, la capitâl storiche da patrie dal Friûl, la sede imperiâl dal Imperi Roman. Aquilee no si è fate mancjâ nuie. E vuê, sît archeologjic di impuartance mondiâl. Ma vino di cjacarâ dai mosaics da Basiliche? 770 metris cuadris di sflandôr. Mighe fufignes, alegories, figurazions bibliches. Cuâl isal il mosaic che si impensais da ultime gjite che o vês fat cu la scuele tas elementârs? Il gjal e la copasse? I foncs alucinogjens? Il diaulut dongje de entrade? Classes prime, seconde e tierce di Cerneglons, in file un daûr di chel altri. Cari i miei escursionisti, e dopo le prime cinque meraviglie del Friuli, che a son patrimoni UNESCO, ve ca che us mostri la seste e la setime maravee. Il Cuei, 1600 etars di cuei, vignâi e borguts di ca e di là dal confin cu la Slovenie, plui o mancul di Gurize fin su la rive dal Judri. Pensait che ca la coltivazion das vîts a je tacade in ete preromane. E sante scugne che il vin al è bon, secui e secui che lu fasin. E po il Tiliment, l'ultin flum salvadi de Europe. Di fat, al manten ancjemò la sô morfologjie a canâi incrosâts e il so ecosisteme fluviâl al è, pardabon, unic. Al nas in Cjargne, dongje de Maurie, e al cor par 178 chilometris fin tal mâr Adriatic. E voaitis, sêso dacuardi che a son chestes las siet maravês dal Friûl? Super fantats! Prime di cjapâ sù russac e mape dal Friûl, fracait il poleâr par stâ daûr di chest canâl.